Ini ku lenga doho e, tala tio, wa'u tolo saya di sana tuh. Oh, punya tolo kamu? Ada nih Chelsea. Masa Chelsea nggak punya tolo? Sini, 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 ikut saya. Ayo kita pergi tio tolo dia. Ayo kita cari tolo dia mana. Mana sih tolo kamu? Kenapa sih lama sekali? Itu re tuh, tio besar tolo saya tuh. Ire, do'o jara. Jauh sekali tolo si Chelsea sekalian tuh. Oh, sudah sampai tolo saya. Wah, dia besar, besar, eh. Besar. Eh, besar kamu ini. Ntar, ntar, ntar dulu. Berapa 1 are? Saya mau beli situ rumah. Nah, ini 50 juta ini 1 arenya tuh. Ambil. Ya Allah, ambil. Ambil, Bos, ambil. Ambil 1 hektar. Bos, iya, Bos, eh. Mana, mana uang ini? Kita pakai, kita pakai, kita pakai. Jangan, eh, jangan, jangan, Pak Lone. Jangan, Pak Lone, nanti di sana kita mandi cari umpu tuh re. Eh, mau cari umpu. Lewat, lewat di situ, mai. Mai, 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 di sana re. Eh, jalan, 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 jalan. Iya. Eh, jatuh. Dari situ itu udah masuk dari situ. Iya, udah jatuh dari situ. Udah bicara tadi kalian udah buka dari situ. Iya, masuk lagi. Oh, nanti itu kampung saya nih, orang pilih, oh, iya, weh. Itu di sana yang besar air, mai. Kita ke sana. Kamu jangan di sini. Nggak, nggak, kamu kan punya terjun di sini. Terjun dah lah. Bagus, bagus. Kotor yang ini. Iya, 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 jangan. Ntar dulu, di sana, eh, di sana, eh, kenapa kalian karibu? Di sana kamu yang punya tolo itu. Iya, kamu jalan dulu. Eh, saya lupa pakai sabun tadi. Eh, mai. Jangan dorong kalian saya tuh. Nggak dorong nih. Kamu ini jalan aja. Apa yang gerak itu? Ire, kadi kone tuta, ire, panas ini, ire, ire, loi Cina. Eh, kita ambil, ambil ikan itu tuh. Ikan? Ayo, ikan besar itu, Bulan e. Eh, Bulan. Oke. Oke. Cina ni ucap. Cina ni ucap. Kacau, eh. Kacau buta ini nama naso, ya. Iya, kacau buta, nama Edi Gomiran. Ina e. Eh, pana jara liro, eh, loi Cina. Kacau kumpus, kacau kumpus. Iya. Aji, Aji, mau coba santai kayak ke tolo ita. Hei! Woi, tolo nahu de. Rai, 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 rai. Ih, caka. Bi, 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 bi. Aka ri, eh. Eh, lah, nah, Aji seru. Eh, Aji be wali. Eh, jangan bilang kamu ini punya tolo, ha? Itu punya tolo saya Aji. Eh, jangan macam-macam kamu ya. Macam-macam ira e, macam-macam gimana? Saya udah lima-lima di sini tadi tuh. Ya, biar kamu lima-lima, mandi, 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 mandi. Enggak, kalau kita ketangkap Aji, gimana? Jangan bilang tolo kamu, tolo Aji, ini nih tolo saya, ide rumah. Eh, panas ini re. Kalau suka aku lihat nih. Aji. Aji, kita. Sampai jara kita dikejar sama Aji tuh. Kenapa Aji kejar kita? Eh, kamu bilang kamu yang coba, kamu bilang tolo kamu itu. Tuh, siapa nih bohong? Karena ini harus to'i biar kamu. Ini capek kita dicoco sama Aji itu, kalian tuh imbi saya sih. Ini dompang romo biar nggak bisa diimbi. Ini lihat ke kiri. Takut saya tuh dikejar sama Aji juga. Kamu ini bilang, jangan bilang tolo kamu. Kamu tuh nggak punya uang buat beli tolo. Untung saya kita nggak beli tolo dia itu tuh. Re, kita pulang aja ya, deh. Maki capek kita tuh. Kamu itu kan kamu.